Апрелиин 14, 15-ай үдэрнүүдтэ Улаан-Үдэ хотодо бүхы Россиин зохёохы һайн дуранай бүлгэмүүдэй фестиваль-мүрысөөнэй хоёрдохи шата үнгэрбэ. Эндэ Сибириин болон Алас Дурнын федеральна тойрогой 14 бүлгэмүүд хабаадажа, бүхы уран шадабарияа харуулба. Тиихэдэ аяар холын Захааминһаа Галина Будаевна «Эхын буян» бүлгэм дэмжэхэеэ ерэһэн тухайгаа хубаалдаба. Хоёр үдэр соо энэ ехэ һайхан фестиваль хаража, ехэ урмашажа, ямар олон эндэ тэндэ ерэһэн ансамбльнуудые шагнажа байхада ехэ һайхан байна. Бидэ энэ олоороо Захаамин нютагһаа, хэдэн нютагуудһаа суглараад лэ, «Эхын буян» арадай ансамбль, «Эхын буян» гээшые бултаа дэмжэхэ гэжэ лэ, бүхы һанаа сэдьхэлээ табижа, олоороо ерээд байна гээшэбди. Элдэб юунууд, творческа коллективууд ерэнхэй. Орой ехэ гоёшоогоо би, Якутиин костюм, ямар шикарно, богато юм гээшэб гэжэ. Байгыш, би шамай сохихомни, ямар гоё костюмтайбши гэжэ байжа, нэгэ басага тодожо байжа, карточкын абаа һэм би. Тиигээд булта аяар холһоо, Кемеровһээ ерээбди, Абаканһаа ерээбди, тиигээд Буряад орон нютагаймнай хоёр коллектив, бидэ тоже 2 миллиондо хабааданабди гэхэдэнь, ехэ баярлаадби. Табан жэлэй туршада энэ мүрысөөн 1316 бүлгэмүүдые нэгэдхүүлһэн байдаг. 2021 ондо Тарбагатайн «Шэмээшэгүүдэй судьбинушка» гэһэн бүлгэм энэ мүрысөөнэй лауреат боложо, 2 миллион түхэриг грантда хүртэһэн байна. Тиихэдэ эндэ хабаадагшад гансал илахаяа оролдоо бэшэ, харин нүгөөдэ бүлгэмүүдээрээ харилсан, ажаллаһан, танилсаһан байна. Иигээд лэ хабаадажал, ябажал байха хэрэгтэй байна. Олон коллектив зоноор танилсанабди, нүхэдүүдшье болоно, баринабди, тиигээд лэ гоёл байна л даа, иигээд ябажа ябахада. Тиигээд энэ фестивальда гээшэ хадаа. Вообще, би хадаа өөрөө иимэ юундэ ябаха, фольклор юумээр ябаха дуратай хүм, тээ залһаа шүүхэ, бариха гэжэ намда цель үгы һэн. Би просто л өөрөө өөрыгөө сэнгүүлжэ ябаха гэжэ оролдодог хүм. Улаан-Үдэһөө бэшэ, бусадшье үшөө ондоо хотонуудаар энэ мүрысөөнэй шатанууд үнгэрхэ байна. Тус мүрысөөн 2019 онһоо эхи абаһан. Тиихэдэ табан жэлэй туршада «Соёл» гэһэн үндэһэн түсэлэй хэмжээн соо Россиин арадуудай ёһо заншал сахиха болон хүгжөөхэ гэһэн зорилготойгоор үнгэргэгдэдэг. Национальный проект «Культура» гэжэ бии болонхой гэжэ хүн бүхэн мэдэнэ. Энэ национальный проект соомнай тэрэ уран бэлигтэниие хүмүүжүүлхэ, үргэхэ, хүгжөөхэ гэһэн тиимэ баян түсэб табигданхай. Тиигээд уран бэлигтэнэй хоорондо жэл бүри иимэ конкурснууд үнгэргэгдэдэг. Мүрысөөнэй энэ шатын дүнгүүдээр Камчатска хизаарай, Алтай, Буряад, Саха, Тыва уласуудай бүлгэмүүд лауреадууд болоһон байна. Тус мүрысөөнэй түгэсхэлынь октябрь һарада Москва хотодо үнгэрхэ байна. Мүрысөө үүсхэн байгуулагша — Оросой Холбоото Уласай Соёлой яаман. Буряад Уласай Соёлой яаман болон Арадай уран бэлигэй улас түрын түб хоёр Буряад Уласта энэ конкурс эмхидхээ. Александр Цыренов, Сэсэг Гунгарова, Майдар Ямпилов, Буряад ТВ.